अबे साले अंधे, देख के नहीं जा सकता? ए भैया, म्हारे ने मारियो। अबे साले, तूने मेरा भाई को मारा। हाँ भाई, कितने हो गए? 50। ये लो, 100 रुपये रख लो। 50 हो रही है नी? अरे, तमसे कह दी नी, 100 रख लो तम तो। देख अजय, ऑटो वालो 50 रुपये मांग रियो है तो अपन ने 100 रुपये दे दिया बेचारा के। अरे, पैसा तो अपन ऐसे ही बांटता, फिर अपना कन कोई पैसा कमी है कई? कई नी है। चल, नाश्तो पानी करा। हाँ यार, भैया, दो जगह चाय और समोसा लगा दो। भई कुछ भी को विमल भाई, समोसा में तो मजा आ ग्या, गरम गरम थो। अच्छा। चाय पी के देखूं। यार, चाय तो फीकी फीकी है, शक्कर कम है, ऐसो लगे इमे। अरे औलाद, मीठी कम पिया कर, किना दिन शुगर हो गई नी तो डॉक्टर हमेशा के लिए चाय छुड़वा देगो। अरे भैया, आज का बाद मीठी चाय पीणो ही बंद। एक नंबर चाय है। क्यों? चाय नाश्ता में मजा आ गया नी? अरे, एक नंबर मजो आयो। अब अपन ऐसो करा, मार्केट में चल के सबसे पहला आम लांगा। चल, चल। अबे साले अंधे, देख के नहीं जा सकता? ए भैया, म्हारे ने मारियो। अबे साले, तूने मेरा भाई को मारा। अरे भाई, तुम लोग मेरी दुकान के सामने क्यों लड़ रहे हो? अरे भैया, मैं तो तुम्हारे ठेले पे आम लेने आया था, ये साला अंधा मुझसे टकराया। अबे साले, तू टकराया कि मैं टकराया? अबे साले, तू मुझसे टकराया। अबे तू टकराया, मैं नहीं टकराया। अबे कहीं के? तुम दोनों लड़ना बंद करो। तुम तो ये बताओ, आम किसको चाहिए? मुझको चाहिए आम। भैया, मुझे भी चाहिए आम। हाँ भाई, पहले तू बता, तेरे को कितने आम चाहिए? भैया, 5 किलो कलमी आम कर दो। ठीक है, ये ले तेरे 5 किलो आम। हाँ भाई, तू बता, तुझे कितने चाहिए? अरे, म्हारे भी इमे का आम 5 किलो कर दो। ठीक है। ये ले भाई। अरे भैया, 5 किलो ये वाला आम कर दो। ठीक है भैया। ये ले भाई। भैया, म्हारे भी यही वाला 5 किलो आम कर दो। ठीक है भैया। ये ले भाई तेरे आम। अरे भैया, वो जितने केले दिख रहे ना, सब कर दो मेरे को। भैया, वी केला म्हारे चाय। अरे यार भैया, केले तो इतने ही बचे हैं, तुम दोनों में से कोई एक ले लो। भैया, ई केला म्हारे दे दो। अरे हट रे बच्चे, सेठ जी, ये केले मुझे तोल दो। भैया, ये केला म्हारे तोल दो तुम। अरे, हट जा। भैया, म्हारे तोल दो। अरे चुप रहो, तुम दोनों से मैंने बोला ना, कोई एक ले लो, नहीं तो मैं दोनों को नहीं दूंगा। अरे भैया, कई भाव दे केला? ये 40 रुपए किलो दिए। अच्छा सेठ जी, ये केले 40 रुपए के हैं, मैं इनके 80 दूंगा, लेकिन इन्हें तो मैं ही लूंगा। अरे सेठ जी, यो 80 देगो नी, मैं इनका 100 रुपया दूंगा, पर केला मैं ही लूंगा। अरे सेठ जी, मैं इनके 200 रुपए दूंगा। अरे सेठ जी, यो 200 देगो नी, मैं इनका 400 दूंगा, पर केला मैं ही लूंगा। अरे तू 400 देगो? सेठ जी, मैं इका 800 दूंगा। अरे सेठ जी, यो 800 देगो तो मैं इनका 1600 दूंगा, पर केला मैं रखूंगा। अरे तू 1600 देगो तो मैं इका 3200 दूंगा। अरे तू कई 3200 देगो? सेठ जी, मैं इना केला का 5000 रुपया दूंगा, पर केला मैं ही लूंगा। इतने से केले के 5000? मैंने पूरे केले बेच दिए, उसमें 5000 रुपए नी आए मेरे पास यार। अरे सेठ जी, ये क्या इन केले के 5000 रुपए देगा? मैं इसके 7000 रुपए दूंगा। अच्छा, तू 7000 देगो? सेठ जी, मैं इना केला का 8000 दूंगा। विमल भाई, पैसा निकालो। अरे रुक, तू क्या इसके 8000 देगा? मैं इसके 9000 रुपए दूंगा। अच्छा, तू 9000 देगो? सेठ जी, मैं इना केला का 10,000 रुपया दूंगा। 10,000 देगो? चल तो निकाल 10,000। विमल भाई, पैसा निकालो 10,000। ले, पूरे 10,000 रुपए हैं। 10,000? तो सेठ जी, मेरे इस आम के कितने रुपए हो गए? भैया, तुम्हारे 10 किलो आम के 500 रुपए हुए। अच्छा सेठ जी, 500 रुपए हो गए? ये लो आम के 500 रुपए और ये लो 50 रुपए केले के। लाओ, दो मेरे केले। ले भाई, तेरे केले। देखा सेठ जी, आखिरकार मैंने केले ले ही लिए। अरे कई चमको है, वो तो म्हारे बा भी हाल मालूम पड़ी है कि तमारे 10,000 को चूनो लग गो है। इना केला का पैसा तो ऊ दे गो है, अब 10 किलो आम का पैसा तम दे दो। अरे भैया, अब तो 1 रुपयो नी बच्यो है जेब में, सारी जेब खाली हो गई। अच्छा, तो तुम्हारे पास पैसे नहीं बचे हैं, तो तुम ऐसा करो, ये मेरे आम मुझे दे जाओ और तुम्हारे केले ले जाओ 10,000 के। अरे औलाद, थारा चक्कर में 10,000 को चूनो कब लग गो, पतो ही नी चल्यो है।